Rujené dl tëmp ie na sensazion fascinënta che stluj ite l sentì recorer zeche che va for reguler ndrët ora. Almanco nchin che n tol nia n cunscidrazion la teories relativistiches de Einstein. L tëmp, zeche da mat da lonch, sce penson al univers cun si 13,7 miliarc de ani. Da stramp curt, canche penson a nosta esistënza, canche l tëmp jola. Dl tëmp rejonen, ma l tëmp mesuren nce. L à durà nchin plu o manco al ann 1300, nchin che pra la chëurt de Louis IX a Paris oven la prima ëura mecanica. L prufessëur Edgar Moroder se à dat ju truep cun la scienza dla natura. Y propi studian la geologia se rënden cont dla dimensions nia da se imaginé dl tëmp. Ma l tëmp, de chël che nëus praticamënter rujenon bonamënter l plu de duc, y chël ie l tëmp d'uni di, che smea belau de vester deventà massa curt, chël ie zënzauter na cossa studieda y uluda dala persona, y dut te n ambit curt, mo nia de curt, de tëmp lonch vëniel aldidancuei nia plu rujenà sciche n iede. Chël ie l tëmp geologich, l tëmp, dijome, dla vëtes di crëps, di minerai, di fossii, y chësc va ti milions y ënghe te truepa milions d'ani, y me é suvënz damandà, pu canche la va tl tëmp dl Cambrium, dan 400 milions d'ani, ma co feji pa ie a me imaginé tan giut che chël ie y cie che chël uel dì, ajache ënghe sce n miena de savëi n pue' matematica y fisica, ma chël ie per nëus persones einfach n tëmp massa giut, ma chël ie ënghe real. L poet roman Horaz ova anunzià l prim iede l carpe diem, l tenì strënt l di, ajache l tëmp nes mucia ala fin di conc sotora. Edgar se lecorda mo gën ai tëmps da mont, da jëunn, su sa l pra da Jumbierch. Canche danter dut l not se tuloven n pue' mo l tëmp per l'aurela curta. Y l me savova me for che dut ova da fé cun nia na pitla legrëza ënghe, coche chëi siova, no? Y cun na gran calma y cun ënghe, dijome, chël che n pudëssa dì, se unì danter duc, no? Tlo fova i setëures, po fova la restles, po fova l paster, po fova chël che jiva a tò l'ega, y po fans nëus, y canche fova la un, che chëi de Sabedin, Stufferleite, che ie pert dl chemun mo de Ciastel, ova finà de maië da marënda, po ju y fé Fußball sciche mac per n trëi cherc d'ëura, che me dijove, ma co feji pa? Do ani de nseniamënt tla scola auta à per Edgar Moroder tachelnà l mumënt dla pension. N mumënt per avëi plu dl'aurela per si nepoc, ma nce per jì inant te si studies toponomastics. Na scienza ulache l ne vën nia acunsià d'avëi prescia. Mé per dì, a fé la chertes toponomastiches de Mont Sëuc, chëstes doves, plus n libret, iló ei pa bën laurà belau ot ani, y son jit su sa mont y dut ntëur, no, ajache chësta ie la toponomastica de Mont Sëuc, ne sé tan de viages iló, che é nchinamei tëut ju n 7, 8 chilo, mé per dì. L tëmp respidlà ti minerai. L tëmp, zeche de nventà dala persona. L tëmp de nosc antenac y de nosc descendënc. L tëmp che dà, l tëmp che tol. L stude genealogich cëla de jì de reviers a nosta ravises y studieia l se trasfurmé, l sfanté de nosta carateristiches genetiches. Ti ultimi 6 ani y mez, cun colegen de n cumité nuef, ons fat la njonta dl liber di Moroder dl 1980 a sën al 2018, y chësc ie belau 40 ani, chësc fova ënghe n gran lëur, chësc jiva mé ajache duc i colegen, set, la numera, se ova tëut l tëmp. La gravidanza fova per me n bel tëmp, ie me é giut aspità, é giut aspità de deventé l'oma, o me é giut mbincià de deventé l'oma. Y canche la fova finalmënter tan inant y é pudù ti dì a Alex che deventon pere y l'oma, ne udan nia plu che passa chisc nuef mënsc, che pudon l tenì tl brac, l udëi, y uni mëns se ncunfurtan a jì te spedel a cialé do sce dut ie a posto, o co che la ti va al pop. Ursula y Alex ie da puech deventei genitores dl pitl Samuel. La parola aspité n pop ncërtla ite propi l sentimënt che n sënt, ne udan nia l'ëura de tenì danter i braces si criatura. L tëmp che passa ne vën mei plu de reviers, vëniel dit. Ma ntant porta propi l vester genitores n pue' a raidé de reviers l tëmp. N devënta nstës inò pitli y se cunfrontea cun lecorc che fova bele tumei tla desmincianza. Das kennst du schon, gell? Canche n ti conta po la stories che n se recorda nstës mo da pitli, o che mi l'oma me à cuntà, o che si l'oma ti à cuntà. L ie for bel, ajache n possa scumencé a vel' maniera da nuef, da pitli, scumencé a fé damat, scumencé a cialé co che i va, co che i scumëncia a rì. Dan deventé oma laurova Ursula te n ufize. L se à mudà truep dal tëmp canche la laurova tl Val Gardena Marketing. Vester oma ie inò dut zeche d'auter. Sën ie Samuel a deté i tëmps. Ma l mond dl ufize ie dut n auter da chël che vivi sën. Tl ufize possen fé n lëur ncuei o l spusté a n auter di, sce l ie zeche danterite, possen dì chësc à prezedënza, feji chësc dant. Y la vita de familia ie autramënter. Iló canche Samuel à fam, po al sën fam, y muessa sën ti dé da maië y da ti mudé l panuc, Y da n lëur possen ënghe se tò n di liede, y chël possen cun Samuel nia, l ie n lëur a tëmp plën. L tëmp ie chël che l ie. L tëmp ie cie che n fej dainora. Y Ursula à nvestì truep tëmp de si vita tl ulentariat, ti judan ai autri, fajan servisc per la Crëusc Blancia. L ie n servisc che me dà truep, n possa judé l proscimo. Al mumënt purtruep tres Samuel ie nia la puscibltà de fé chësc servisc. Ma l sà drët bel che ënghe a ël mpo magari ti possi cunté che ie son o fove pra la Crëusc Blancia, y che ënghe ël n di o l auter aprijea chësc ulentariat. N dij che la valuta plu mpurtanta dl daunì ne sarà nia n valor de munëida, sciche l pound, l dollar o l euro, ma propi l tëmp. La families à for plu da ciampì cun n destach emotif da si mutons, gaujà purtruep suvënz dai urares de lëur safuiënc. La va per chël de tò cuscienza y de dediché truep tëmp ai mutons che n uel crëscer. Canche n à tëut chësta dezijion de avëi n pop o de avëi na familia, me ncunforti sun chësc tëmp che à śën mo da unì o che à śën iusta scumencià. Cële de me dé ju l plu che la va a Samuel, ajache l tëmp che n se dà ju ala familia ie tëmp nia perdù, ma l ie tëmp bën nvestì, y che deguni n di o l auter pudrà dé de reviers. Per Isolde Kostner à l'ëura da musré l tëmp per truep ani fat l bel y l burt tëmp te si cariera da sportiva. Per se miuré de puec centesims de secunt univel fat n lëur a puntin, canche n chirova ora l material. L'ëura ie tl sport dl schi n giudesc raziunel, che ne ti cëla tl mus a deguni. Ma tan de iedesc on pa nëus dit nsci tla squadra danter nëus: ma mé bon che da nëus cumanda l tëmp. Ajache sce te foves nce mé n centesim de secunt dancà, po foveste l miëur. Y chël fova propi scëmpl, chi che à adurvà manco tëmp a furné ju, chël fova l miëur. Nsci, n cunfront ad autri sport, ulache i giudesc de garejeda, no, ie la danz autramënter, iló posses daldò dì, ma mé mei n pue' plu bas, chël dal da schinia, y chël dijans for, mé bon che da nëus ie na roba rëidla, no? Isolde ie al didancuei n'oma cuntënta de trëi mutons, che dedichea gran pert de si tëmp a si familia. Trova la forma de cumpetizion, ma la prescion de messëi vëncer à sambën lascià do. Ëila se lecorda mo de canche la messova prugramé avisa uni di de si ena y optimé l tëmp a disposizion. Ma dantaldut muessi dì che ntlëuta fovel dassënn programmiert. Ie savove la dumënia sëira bele avisa cie che feje lunesc, merdi, mierculdi, juebia y vënderdi, sada de training, savove lunesc domesdì, o per dì ënghe de vënderdi dala 5 domesdì sons ie te chëla palestra, oder la sada daduman sons ie cun la roda o nscila, chël ie al didancuei nia plu. Dantaldut univel dat cleramënter la priorità al training, chël fova dut l ann al prim post. Secondo post l paussé, chël uel dì la nuet, y suvënz ënghe paussé, dijon, do marënda, nsci danter l training. Y pona come terzo ruvova po i autri impegni che n ova cun sponsoren oder cun i media o nscila. La vita nueva da oma ti dà al tëmp n passé plu linear, jan pea cun si mutons tres l troi dla vita. Coche atleta viven pea n tëmp mucënt, danter la curona de rëur y i mumënc de delujion. I mutons, na, chëi po te dai for inò sodesfazion, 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 ënghe sce uni tant sambën ënghe pensieres y n pue' da zené. Y tl schi passel plu debota, tu ies la, vënces la garejeda o vënces la bedaia olimpica, ma tu ses che te doi enes es tu inò Copa dl Mond, y l po vester che te ies inò al 20ejim post, te ies inò na grandiscima delujion. La vita da atleta ie plu n su y ju. Y la vita d'uni di, al didancuei, ie duta n pue' plu valiva. N album de fotografies rievuchea n tëmp vivù a plën, canche Isolde Kostner jiva ora per l mond y fajova pea pra truep avenimënc sportifs y ancuntova nscila truepa cultures desfrëntes. Po fova chëi indianeri, tlo, ajache Salt Lake City, chël ie tl Utah, l Utah ie n stat dl'America, y iló fova, ganz da giut vivova dut mé indianer. Y al didancuei iló n grum de jënt blancia, ënghe nscima vëijen chëi, vëijen propi che cëla ora, à la pel n pue' plu scura, ënghe chëi ie propi mo indianeri de familia. Ënghe David, l majer mut, à for da fé danter sport y scola. D'instà ti sà pona bel a se n jì su sa mont y ciarcë l lëur da paur. Sa mont, dalonc dala rëscia y dala nvajion tecnologica, iel sciche sce l tëmp ne fossa nia. Dut ie n viver l mumënt. Sa mont me sà a mi bel, ajache posse for la de l'aurela jì a sauté tl fën y judé a sië l pra canche l vën sià, nscila, y pona iló n sé for cie fé, ënghe zënza la televijion y telefons, y po per chël me sà a mi iló che l tëmp jola mo de plu che scenó. L ie stai ani ulache mi uem fajova l maester de schi, che fove propi, da mi punt de ududa, massa tëmp pra l lëur y massa puech pra i mutons, y śën ntant à l lascià de fé l maester de schi, ël che à sëurantëut belau duc i lëures cun i seniëures, y per chël possi propi plu me dé ju cun i mutons, y nsci sons plu cuntënta. Ti cialan al crià, nes sta suvënz ora l fla a udëi coche l tëmp se manifestea a na maniera tan desfrënta. Ma nosta vita, tan curta sce paredleda a l'evoluzion de nosc crëps, se muda tresora y giapa propi n senificat te chël mumënt che la tulon tla mans. Na ndesfideda che nasc uni di da nuef. L mpurtant ie abiné na motivazion bona per la nueva vita.